Hadien kamwa chi bnai wa sdang i kynad ha pyrdi ki Karbi wa ki Pnar, ynne ka sngi u Deputy CM ka jylla u mon le u MLA ka thaiñ, u Sniawbhalang Dhar, da hiar u cha chnong Lapangap, West Jaintia Hills. Ha ini i hiar da emlang u CM ka JHADC u Thombor Shiwat, u Deputy CM u Laski Rymbai, ki MDC ka Council, u heh chnong ka Lapangap u Deibormi Lyngdoh, u heh chnong ka Khanduli u Yoshida Dongspung, wa kiwi. Da emlang le u DC ka West Jaintia Hills u Abhinav Kumar Singh, u SP u JS Dunwa, wa kiwi ki sahep sorkar. Neiliang u Sniawbhalang da lai peit u ya i pynthor wa rep ki Pnar na Lapangap, iwa em hajan ka ktem wa chong chipor ki pulit ka Assam, hei wa da klam u le wa kiwa heh chnong kiwa rep wa kiwi. Hadien ini da em ka yalang ha madan ka Lapangap, hei wa da pynsñiaw u ha ki paidbah wa i thmu ka sorkar toh wa yada ya ki paidbah ka chnong Lapangap, wa dang hap hapoh ka Nartiang constituency. Da kyntu le ya kiwa chong chnong wa pynbiang ya ki kot ki sla, yow suk u ya pynbait thaw manda ya klam hapoh ka regional committee kawa da thung yow pynbait pud. Da ong le em kamwa em i suk i saiñ yow lait nei duh i mynsiem bru. Kamtæ da ong wa la da em kamwa pynjem chisien la hoi hi, neibhah kiwa em na ka wi ka liang le, ki hap kiwa pynjem. Deiwa ino muna wa hadien wa i klam phone wa na kiwa na Assam, da sdang kiwa kyrya. Da pyntip u le wa daw i klam myntu i miet wa u Chief Minister ka jylla u Conrad Sangma, hajrong ka mon wa yada, wa iwa wanrah biang ya i chong suk ya kiwa rep wa ki paidbah ka thaiñ khaput. Kawa ton kam ngini jait aw di ju yu ka kam border kam ni man ko. Chibet cha Khanduli, chibet cha Langpi, chibet cha Kiling, chibet cha Mukroh, hynre. Saw thu ki issue wa ju ne di phaw snem. Hynre mju toh wa yu le matu matu hynre. Haw em kam ngini ka urgency ko em ki wit ko em ki awri awra ko do thiah do dem ko pynmong i wan wan tom to pynmong. Kham tam phi kam ki tri chong saw thu o ko ju note phi. Tæ nga na ka liang yong nga man kaw MLA yong phi mbo tension mi. Nga buh ka jingkular le ni bynta yong phi ka song Lapangap nga. En extend nga ye u le. Tangwa em ka bynta u le, em haw u du ji im ki bru yong nga. Ki bi ka sorkar kam tæ kre ko. Nei bhal da nga lai o, kam lai ko mong pait jingai, ya ra ka wait ka tari ta, yow yap cha du mesin ki bru yong nga du mesin. Nei tæ kat wa ye wa la i ka sorkar tæ em ju cha i totally against tæ wa ro. U DC u pli wa em bak ti kjat yong i yong ang pi, u SP u nang wan thmi u ma jak pal u dang join in ne. U ma pasa wa da snga ba wam ju khat ar wa ji si ya u lam ju salia wan chini ni bynta yong phi. Tæ ni wa kwah khnang wan dang a le kwah u khan u di da ju wan o hawa awri gam ni. Hala panga um ju mu wan o ne ba wa dang ar sin wa ya man gam ni. Tæ kwah wan dang a ni u yu ga exact ka yi to ka problem. Tæ ka problem ni da khana kiwa he na gli yong phi, da khana u ma pasa nga da highlight ki clearly wa ka point do ka wi to wa mutu thung den ni wa dep. Tæ kawa ar wan ka jingwit khwa khmat do to ka tæ wa myo di yong i ka bru tang yo la ya wan style. Tæ ka tæ mutu mit nga yo chong u Chief Minister yo khana chu chu so kini to ki problem da khnang wa pundu yo yo no ya lai ya wan kam ju ya lai. Tæ mto u klam mutu man mstep. Ne ba ka kam au rap chimpor ko tæ sa bhaw ya chai i. Ni ba u ka first duty ko u le ha kini ki sing u da wan yo. U le kam ju u le jan yo. I nga mutu mi du korni ba tai kiwa he na tai ka chong li tai leng ko chi phar phau chnong. Wa kini li leng lamba ni lam wa ro ki DC. Yo perchang ji peni chem. Yo yo perkhat kam yo le kam ju u le i khnang yo le yo thut yo lai wan yo le du i musu musnam pra i. Tæ ki pulit ni ba au ri bi nga. Kan bong de phi kriya na ngam kriya ki. Le em kam han dau pun bun so. Tam ten ki pulit, bo tin sar di, ki pulit. Tæ nei tæ da wa, bun sen nga jo klam yo he chnong yong phi, ki he yong phi wa. Kat wa ye wa la hi. Kan mo le yo kaw yo kop bing, em kam yo jos pha yo to yo yap. Nei ba yo bun sen le jai won won. Ki pla chnong wan de yur ki. Kiwa e du ki pli tæ chung ber ki problem ni. Tæ ka do kam tæ khublei chi bun ni ba yu be o. Na du ki ni ki ti yaw da lai la man phi cooperate du ka sorkar u district i. Mem le percha bi. Ha du ni si man ka jingsuk jingsain. Mem ka won ka won. To ki tæ ka dang ye wi dang ye thut dang man ni ka jing ye klam. Nga la du ka tu ka si ka won kong am ka problem ni khana phi to. Arau su ka ta be nga ma pasa i mem ye thia i. Ba u he chnong yo ni ki o le. Tu CM le percha bi ki pli ye klam ka ta Karbi Anglong. Ye bi ka problem khajak to kita i Karbi Anglong district stai to. Ye phær ko yong i to em gila ka jong ka power to. Always in line with state ko. Tæ ka da por por rap hab ye klam arli tæ ka da yo CM ka do emlang nei. O lo chim khia wa ni ti ya ko da wan yo ye perchim. Yo perchang gu ye chem. Penarut ki CM. Yo ye klam ji ka juk sa de wan to do penthut ye pai ba ka ni ka jing auri aura. Yo lai do do thia do dem prai. Tæ ka tæ na ka liang yo nga ka assure phi wa. Lakat choman le mbo tin sar bi, myo ki bru le ben ka chnong yong i. Kama jo nga ma do yo di wa ya klam penar liang. Ka kam put kam sam to ka kam yong ka state government. Mto ya du thia wi auri do pait ba. Da dep i ka yung i paidbah ko. Ya pyrchah sa da treh tu pa pa sa. Lai long ba ka long ba pynpar. Ka area yong elaka Chilliang Myntang lai kane ta na pdeng dum ne ta. Am na ka la da lo. Mar pdeng dum. Elaka Chilliang Myntang mo. Kani ka ta pan dang ngat na pol ka elaka Chilliang Myntang. Tæ ka dua chong chong Karbi ro. Ka chong. Ka Karbi mo. Mensuan swa kani Karbi mi kini chong ka pengap. Tæ daw yu pi le ong ka man ka portion kan lip si. Kana hap kana portion. Mem song kete ka chong kana hap ka portion. Ni ba ka le yong government ba ka regional committee da da jan de ku le mi si le. Ru da kan li hadu hap si. Sang lum ki chnong ko em kama san kilometer spot, san kilometer spot, ki je ki chong along na bol. Man chong fan ko, chong ki regional committee ki ni. Ni ko man si kita to da wan sam election. Maybe not the right time to discuss. Bol ka Assam ko ban ni ko ni ko election. Tang thong ni baro i government baro ardi state to. Dep ka phase 1 one sing ko bai so. Tæ man tæ da to wa. Ni ka share kan li mut ko em hapoh mi mo. Ni ti por ka mong bi. Di burom na hapoh le o mi ni area kam no to. Ong ni yong yong rim. Ka ti yong i ka put sa. Ma bu pillar de dep sa. Karo mem pillar tæ mo i le kam ki le kam sa. Ka tæ to de mi le ka i dispute sa ka le. Tæ ti por man di burom em ka jingduna ni. Women chwa hapoh er ma ka. Man ti por bu ki set ni ka tu to Assam, tu to Meghalaya, bu ki bu pillar close para. Mem. Karwa mi de ile au man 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 ku hai ho de dem pet sa. Ba de bisi de ni ti am chong nang om obduk ki do ro to village along o ni ko ni su san kilometer bias nang. Next committee wi chong nga. Jong pol dang first time pol ni ni. Ke jo wan chiti da de manu bala da jo idea ta yo kam ngan nuksa tu to Karbi. Sia ko ni ong ta da hap nong ni ka ta man. Kam ni ta man. Em phe, i wan chun ni, i yo idea tu la u pyrchang sa ka do to ni leng SP. Ba chak